มีศรัทธาก็เราทำพระราชสารในรอเราเกิดตามมาสืบทอดเป็นเจ้าเป็นเฮาโฮมเขา เป็นตางก็อยู่รอบครอบสังฆะเจ้า และข้าพเจ้าข้าพเจ้าตนข้าพเจ้านั้นว่า 500 องค์ครับผม ตรงยอดประกาศพระดาวเขาเรื่องอันเป็น เพราะว่านี้อยู่ด้านเสียงตาสายตาเสียงสังแหละ ก่อนการเอาที่อยู่กันเขา อันตรงยอดประกาศพระเขา สาวบ้านป่าม่านเชียงตุงครับ จำดีสังฆะเจ้าเขา จำหนังเป็นตาตั้งคนอย่างประกาศพระเขาหลวงในย่านทองเขาหลวงสังฆะเจ้าขาคือการคือเจ้า อันในที่ตามมา ทั้งหมดทั้งสิ้น เห็นอยู่ตามพลังวังจองเป็นหนังสือก็อยากฟังในทาง เป็นหนังสือก็อยากแหน่ที่